Hama? Iyo, Dae. Au si ngeri kai karaso nggomi sapatu labo nahu ma ne'e lao jambuta ke. Do'o lao jambuta kai nahu ka. Hama? Iyo, Dae. Bau sampu kaina? Iyo, ra karaso ba mada kai kalubu tando uma ede sapatu re. Karaso Hama e, lain kasampu. Karaso na re, tinci ncao labo huri ita re. Tuhan ae. Dae. Ain pake kandake sapatu ke ni, tisi ca'u mu loa ke lao landa ba mada, kali yuki mbuipu laku na ke, 20.000. Toba. E Hama. Nahu ma ngoa wa'um. Ngana rifam nahu gendi ma made lalo nggomi pede re. Nahu ma ngoa wa'um re. Dae, kone kampanga mada Dae, ngge'e pa Dae, aku padamu Dae. Kone masalah sapatu ita Dae, ne'e kai ma hade mada, poro fiki ita Dae. Dae, fiki walipu. Mai kose aman. Ricu. Nggomi pede re, lao weha sapatu wi'i dae nahu ka. Ra ngango labo nahu. Bune ka bade kai dae nggomi, cou ma tanggung jawab? Nahu tanggung jawab urusan to'i ede re. Lao ricu, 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 ricu. Tiwara na e, hah? Bau da wara kaina? Kombi wijam na di loko dohon tiwara na. Wati wijam wombo difa. Wati. Mania wali kampanga sapatu pala. Bah.